Ko Talanoa e fakaʻalofa atu. E momoli atu o fakaʻapaʻapa o le afiafi la kāiga, mālō le kotou kātaki ti mo le kotou agatonu mai faʻi ki tou temi talanoa i le afiafi nei. E kupu taki a le vāsaʻa foʻou leni o tatou ki le fai manogi, ti e maʻua le faigamālie kāiga ke tou fakatasi le afiafi nei ti mo le tamana lenei ko Senio Moleana, na folau mai o ʻeva mai faʻi ki tatou ke tou māsau ai a le fai manogi lenei ko le pale. Kae i muʻa kāiga o le tou fai fakamatala ti mo le tamana lenei, tou fakatasi faʻi muʻa ti mo Fetuʻu Mavaetau ki le kuka lenei na aga o teuteuʻi mai ti mo le tautaina lenei ko Siliva ti mo Samuele. Neʻe kotou mamata mai ʻi vahaʻa māhina kua hili ki te kuka ʻaeni ko te sepo neʻe teuteuʻi atu e te faʻe ʻaeni ko Telesia Heafala. Kuka foki ʻaeni ʻe teuteuʻi ʻaki te fuaʻi ʻakau ʻaeni ko te leosi mo ka kua momoho lelei. ʻAho nei ʻe tou toe nofo ai pe mo te fuaʻi ʻakau ʻaia, kae tou fai leva ia tona tahi faʻahiga teuteuʻi age ʻe tou ui ko te ʻu meʻa malie fakatatou, ʻaeni la ʻe higoa ʻi te fakaʻuvea ko te pekepeke leosi. ʻOfa atu kia koe ʻae mamata mai, mo sio ʻuakai ki siʻamatou meʻakai. Samuele, ko ʻeni leva foki, kua ʻosi atu ia te ʻu kiʻi kuka ʻa tatou hage la ko te loʻi tini, ko te vaihū moa, ko te ʻu kuka ʻaia ʻe feala ke tou kīkī ʻaki ia te magisi moho, hage la ko te talo, ko te ʻu mei, ko te ʻu kape. ʻE ʻi ai leva te meʻa ʻae ui e te kau papalagi, ko te kiʻi dessert. Pea fai ai leva tona faʻahiga faʻifaʻitaki e tatou ʻUvea, ʻaeni leva la ʻe tou lolotoga, tou ʻamanaki teuteuʻi. Ko te ā leva la ia te higoa ʻo te kiʻi dessert foki ʻaeni? Feala ke tou ui ko te kiʻi meʻa malie ʻa tatou, mo ka hoki ʻosi leva ia te ʻu koga ʻae kakai, pea tou fakaʻosi ʻaki leva. Ko te faʻahi ni Fetuʻu ke fakalavelave mai. Ko tahi foki ia koga maʻuhiga. Ko te temi foki ʻaena ʻe taʻo feia ki te maka feia. Ki te temi leva ʻaeni, ko tou kua muʻa foki haohao te maʻuli ki muʻa, ko tou taʻo leva ʻi te kulo ke maʻa. Ka neʻe ko te temi ʻae ʻe taʻo feia pe ʻi tumutumu. Pea ko te ā la te higoa leva foki ʻo te kiʻi meʻa malie ʻaeni ka tou teuteuʻi? Ko tona higoa leva ʻi te kau fakaafeafe ko te kiʻi pekepeke leosi. Peke leosi. ʻE tou fakaʻaogaʻi pe ia te faʻahiga leosi kehekehe ʻae legalega, pea huʻa lisi ʻe tatau ʻosi pe ia. Tatau ʻosi pe ia. Pea hage foki la ko tau ui mai neʻe ʻi ʻaho foki ia, ʻe ʻave ia ʻo fola ia te laufusi, pea hili ki ai ia te leosi ʻa te aina. Ka ʻaeni leva foki ia ʻi te lagi ʻalu pe foki ʻi te laka ʻo te temi, kua lagi tou ʻai pe leva la ki te kulo, ʻe lagi maʻa age pe ʻaia pea feala tona kai. Ko te faʻahi foki ʻaia moʻoni Fetuʻu, ʻe leʻa foki te kulo ia maʻa, ka neʻe ko tona foki fola ki te laufusi, ʻe toʻo ake foki ʻa ʻuli ia. ʻIo. Pea tā tuku ake pe la ki ʻae, ʻe? Tā tuku ake leva ʻae. ʻE toe haga mai ʻanai ki ai he tahi kiʻi koga ʻi te fakaʻāʻā ʻanai, mo ka kua hoko leva la tona toʻo mai mai te ʻumu. Ko tona toʻo leva ʻae mai te ʻumu, kua haga leva ki ai te kiʻi moʻi niu. Te kiʻi moʻi niu. ʻO hage pe ko te vaihū. ʻO kau leva te meʻa neʻe hiva ai e pasi 5 mutu. ʻAe ko te? ʻAe ko te pekepeke leosi ʻoiau e te kano lelei. Kāiga, kotou mamata mai, ka tou ʻolo teuteuʻi ia tatatou kiʻi meʻa malie. Io. Alo, mālō fai lau kātaki. Mālō lava. Neʻe koutou sisio mai foki ʻanānai kāiga, neʻe tou ʻave ia te ʻu leosi ʻo taʻo kulo ʻi te gutu ʻumu, ʻi te afi foki ʻo taʻo ʻi te ʻumu. Ko ʻeni kua huke mai, pea kau pe ʻi te meʻa neʻe ui, e tou lau pe foki tatou ia naʻi koloa fakapapalagi, ka kei malie age pe ia naʻi kiʻi loi ʻaeni. Tokaga ai pe taku tama ki tona maʻu. ʻAe pe neʻe au ui atu. Kano lelei ʻaupito. ʻOfa atu pe ia au tokotahi. He mole kei tokaga mai foki matou, hoki tou toe fakatahi mai ki te vahaʻa ka haʻu. Kāiga, e kua matala atu a le temi felavei lenei o tatou e fakaagaaga tafito ki le fai manogi la kae tafito a le pale, ti tou fakatasi ai foki mo le tamana lenei ko Senio Moleana, e kau aga faʻi fakamanatuʻi atu ko se tagata fai manogi, ti na toe ako manogi ʻāfea ʻi le motu lenei ʻo Futuna la. Senio Moleana, ʻuluaki e fakamālō atu, mālō fai lau kātaki ti mo lau pale mai faʻi ke tou felavei lenei le afiafi la. Io, ke aliki e felaʻaki faʻi mo loku potu la, e feala ke ʻavatu a se fakaʻapaʻapa mei ai ki te koe ʻi le anoʻaga ʻo le felogoi ʻa tāua ʻi lenei le afiafi la. Ti felaʻaki ai faʻi mo se fakaʻapaʻapa ki le kāiga kātoa ʻo ʻUvea mo Futuna e feala ke fakalogo mai, kae ʻumaʻā a latou ala e nofo atu ʻi tuʻa puleʻaga, mo fakaʻamu e feala ke tomalie le anoʻaga ʻo le felogoi ʻa tāua ʻi lenei le afiafi la. Senio Moleana, e kupu taki le vasaʻa lenei ki le fai manogi, tupu kolea, talie amanaki atu nei ki fai manogi lalasi e tou teuteu atu ki ai ʻa motu ʻanei ʻo ʻUvea mo Futuna. Kae kau ʻaga faʻi ʻo kai a lenei le faigamalie la talie ko koe ko se tagata na fai manogi, ti na toe ako fai manogi, kae tafito ʻi le vaega lenei ʻo le pale. ʻUluaki, kolea muʻa le maʻuiga ʻo le pale la ki te koe? ʻO le nofo leia ʻoʻoku la e matala fakamalie ko tatou fuli na liliki, ti e tonu foki ke ʻi ai se manogi ke sese ʻa kita ki ai. Ko le kamataʻaga leia ʻoku le pale la na kamata tausala foki, ti ko lona anoʻaga na au mei Futuna au sekola ʻi Malaʻetoli e fai a pale ʻi ai, e ʻi ai se maʻuiga ai ki te au. Ti folau au ano ki Numea, e fai a pale ʻi lenā fā sekola, e ʻi ai se maʻuiga ki te au. Na au toe liliu au Futuna, ka ko lona anoʻaga ko le nofo leia ʻo Futuna, ʻo ʻUvea mo Futuna ʻi lenā temi la, na sa nake na makeke faʻi manogi la ia ki le pale. ʻO fano loa ki malaʻe pale ʻo tiotio ʻi ai, taetae fitipolo ʻi ai, ti kua au mei ai mo loku fia fai ki le pale la, ti ulu loa ʻo kamata pale loa ʻi Futuna, e fakamasalo faʻi au loku fetuʻu 11 lenā kamata ai au ʻa le pale la. Kae koi ke matala Senio ʻi le temi lenā pe ko ai na ʻaga ʻo lagaʻi mai ia le pale la ʻi le motu lenei ʻo Futuna la? Leʻe ai se matala ki te au pe ko ai na lagaʻi ia, kae matala fakamalie faʻi ki te au, ko le pale la na sa nake na ʻaumai e le potu lenei ʻo le lotu Katolika la, ko le manogi ai ia na, ʻi laku matala la na kamata mei ai. Ka ko le temi leia na natou au leia ʻo le pale la, e nofo le pale la ai, ʻi lenā temi la ʻi Futuna e makeke ai, takitasi faʻi fā kolo mo lona fā pale. Kae manatuʻi au, ko le fā pale leia ʻi Vaisei la, ko ia na makeke ʻi lenā temi la. ʻA leia e tupu ai loku fia fai, talie tasi nofo faʻi le fā kolo mo lana fā manogi. Ti ko lenā temi la e manatuʻi e au la, e sa nake neʻa ala ia e se palu e fakakau manogi. E palu fakafenua ia. Ko lona anoʻaga leia kapau ko le pale e fai ki Vaisei pe ko se fā kolo, ti fano le kau pale la ia, ti fano mo le kau matuʻa, ti fano mo toe, ʻo muliʻi lenā, ʻa le pale ka fai la. Talie matala fetuʻu ʻanā 70 la mei ai, koi nofo faʻi foki tatou ʻi touʻa gaʻi fenua, ke ʻaliki, e ano fuli fenua ki ai, na faʻi atu e soko se faʻasiga neʻa, ti patu atu e le kau pale la ia, ka na nofo noa a matou ʻi le ava e, fenaʻaki loa le fakaanoano ʻo le manogi la ʻi lenā temi la. Ti kolea lau tio Senio talie laku matala ki lau vaevae mai la, kua ʻi loto kesekese ʻo na faʻasiga fai e tatou mei lenā temi na ke ʻaga maʻu ake ia? Masalo e ano faʻi ia pe le temi la. Ko le, e ai faʻi lona kamataʻaga, ti ʻoki tuku au ʻi lenei lo temi la ko palepale loa ki ʻaluga ʻa le koga la. Talie ko pale ʻanā na fai la, na se tio foki au, na ulu atu foki au ki le pale la, na se au foki se tasi ai ia ʻo akoʻi au. Ko le faʻi la ko tio mei ai e sa nake la ko le tali ʻo fā fitipolo la. E tio faʻi ʻo koli mai tonu ke fakasasako, fai au ki ai. Tio faʻi ʻo koli mai tonu ke fiti, fiti e au. Ko lenā temi la, ʻa leia na ulu ai au la. Ti au loa au leia ʻo poto ʻo pale la. Talie sa nake foki na teitei vave foki laku poto leia ʻi pale la. Talie na fetuʻu tasi faʻi au lenā laku femamili leia ʻi pale la. Soko loa le teuteu leia le fai manogi lasi ki Fiti 79 la. Toʻo loa tagata la ʻi ai. ʻO au loa tagata mei Falani. Koi toi tio ka la au ki, ʻa leia loa e ki maʻokiʻoki ʻo neʻa le ko le pale la. Au loa tagata la pati mai. Ka tali fā fitipolo la ti felaʻaki faʻi ʻou lima. Kamata ako, ʻo akoakoʻi. Sa nake le au loa ia akoʻi fakamaʻokiʻoki ʻa pale fakamaʻokiʻoki la ai. Taga ko neʻa ala e ako. Ti sa nake le akoʻi loa au ʻi ai. ʻO loʻi ia loa au pale la ʻi lenā temi la. ʻO teuteuʻi loa fai manogi lasi lenā 79 la. E tonu ko le fā tokafā ke au mei Futuna. Kae toʻo loa ia ko le fā tokaiva. Ti ko le nofo foki lenā ʻi Futuna la, kapau e fakataukakega lenā fā tokaiva la, ti ko le fā tokaono leia ʻo Alo la e makeke, ti ʻoki tuʻulaga 7, tuʻulaga 8, e nofo loa au le 8 la. Toko tolu faʻi o Sigave. Sa na ke ko toko tolu faʻi o Sigave, tani makeke e pale la ia i Alo. Ko ia loa leia e na nofo loa e au fakakaukau i lenā temi la. Ko lau ni au e o Sigave ka puli noa, ta kapau e fili e ko le fā toko fā. Ka ko le fā toko ono Alo e tuʻu ki le tofuli. Ti ʻoki ai ia mei ai, ti pati loa, pati mai loa te ala ia, ko la ku le ia ano toe liliu mai loa o fili fakamaʻoki le fā pale. Na fano ai ia, ka fakakaukau e loku tagata ki le lau ni au loa, e ta ko neʻa la sa na ke pale fakatagata i le temi. Fai loa au la aku teuteu tokotasi. E nofo au i Matea, kae ki ʻaso fuli ma ka fai au ano Fatuloli, le usu mo le afiafi, ti liliu mai au ifo ki uafu o fakamakeke loku kuaga. O soko loa e ke ʻaliki kua liliu mai te ala ia e ʻoki māsina e valu ko e pe iva, ʻali e ki le fili la. Ku nofo loa au la ki muʻa ʻoki. I lenā muʻa filiga nei, o kau ai loa sélection, na ko le ʻuluaki sélection ai oku na kau ai au, i lenā fai mānogi lasi ni fai ki Fiti ko 79. I lenā lou lau tio la Senio ka kaku mai ai faʻi ki le fakaʻano lei ou temi la tafito ki le akoʻi leia o mānogi la. Na ke ʻaga maʻua tautonu faʻi lenā lakaga la? Tio ko lenā le ʻiloʻilo leia na maʻua loa mei lenā papālagi na au mei kolā la, ti ʻoki ti au loa au o fano leia o le fai mānogi la, ti liliu mai loa e au, taku mātala loa e au pe fefeʻaki loa le fai o pale. Au loa au la, ko leia fuli, ko le fānau, ko le ʻuo fuli lenā o Leava la tagata mo fafine, ko au loa leia ku toʻo ia la ku mānogi la. Ka ko lenei loa ia faigamālie la, ta ku poto loa, e sa na ke akoʻi e au kamataʻaga e lia fai leia o le pale la. E sa na ke loa i lenā loa temi la, ko le pale la loa ku pale mai loa lona la a niveau e ki ʻaluga ta ku ko toe la e lau koi sekolā la i lenā temi la. Ku popoto loa e la toe pale. O ano loa i lenā temi la ia ku nofo ai au la, makeke tuʻu ʻoki a fā pale ia o Leava. Tali fai la ko le fā ʻuluaki, mo le fā lua, mo le fā pale fafine. Makeke tuʻu ʻoki e, ta ku poto fakamaʻoki loa e fenua la, a tamaliki la ia e pale. Ko lona ʻuiga Senio i lau oli ai leia ke ke poto i lenei fai mānogi la, a lia faʻi na ke toʻo ia ai loa ke ke ʻaga o akoʻi lenā mānogi la ki toe la. Tio ki ʻaliki ko le maʻoki a lenā potu la, ta e sa na ke loa e, i lenei loa nofo leia au sekolā ai e au, maʻu pepa loa e au, leia i le akoʻi leia o le mānogi la. Ko neʻa ala taga e tonu la ke fai ai koi liliki. ʻOki lenā fuli mānogi la, sa na ke ana ai i loku a kilisitiano ai, ko loku maʻuli la ko le pale la faʻi. O maʻuli mai au mei lenā temi lenā mei le 79 la, i le ʻoki o lenā fai mānogi la, au o kaku mai ki lenei temi ku letelete ai au la, ku kātoa nei loku fetuʻu kātoa i loku letelete. Māsau o letelete na pati au mei ai, ka tiaki au fai mānogi. Te kua uta e, ku kaku tagata ki kau ono tupu. Kae leʻai, e na faʻi loku loto, e se ma tiaki e au. Ko lenei temi la, koi nofo faʻi au pale la, o totonu foki mo lenei fai mānogi lasi ka fai ki Samoa la, e au au o fakalaka mai ki ʻUvea nei, e au au i lona anoʻaga e au i aku gā kaua, kae toe au o felōgoi mo le pelesitā leia o le pale i ʻUvea nei la, a le anoʻaga ko le sélection e teuteu i Futuna, ke au mai i lenei māsina ka au la, ke toe ʻaga faʻi ia o toe fakatiotio a le fili leia o lana sélection leia, ke ʻave ki Samoa la. E kua mātala Senio, na ku ke ʻuluaki kau ki ni fai mānogi, felāvei fai mānogi, a lenei sa mei lo potu i le 79 la. I lenā lo teuteu i o koutou la Senio, mo le lo lauʻaga o toe soli lenā paaki ki fānau ʻa nei o tatou, ka kaku mai faʻi foki e ki le lakaga nei, na koi ke pipiki faʻi ki le pale la. Ko le ā lau faʻasiga tio ki lenā lo teuteu i o koutou ala e kau ki le pale la? Tio ko e se ua ia e foki se fetogi ke lasi. Ka ko lona anoʻaga leia ko le fano temi leia ki ʻaluga la. Ko le neʻa leia ku mālie i lenei temi la ta koi sekolā koe i le fatu sekolā liliki e pati tatou ko le primaire. E kamata atu faʻi a le akoʻi ia o le pale la mei ai CE2. I matou leia Futuna la e akoʻi. Ko lona anoʻaga e kaku koe mei ai ki CM2, la ku poto ʻoki koe pale. Fakafaigaofie ia ki le lou pale leia ki tuʻa ʻaluga leia au koe ki kolisio, pe au koe ki lise la. E au koe ki ai la, ku pale ai koe pe se kilisitiano ai leia ku poto pale la ai. Toe faigamālie i lenei temi la, ta ko le felōgoi leia a le ligue leia o le pale leia mo le fédération leia i Falani la, ku feala ia i lenei temi la, ti lolotoga nei le gāue i lenei temi la, ke ʻave a tou fānau la i fetuʻu 14, 15 ki Falani, ki le neʻa e pati tatou ko le pôle. E ʻave latou, ta ko le neʻa lenā e faʻu ia kau sapio la, e ʻave latou ki ai, fakaako pale i ai, e feala faʻi ke ʻaga au pe fakatomuʻa atu e au. Ko metai ʻaulo ni ku maʻua e tatou la, ko le gāue i lenā ligue la, lenā mo le fakapipiki fakatasi mo le fédération i Falani, taka na au lenā koga. Pati atu au ki te koe, ko matou foki ni temi pale o matou, e manatu au ki Mika Tauhavili, Setefano Hanisi, ko matou fā Alemani felomaki. Ka pale matou i Kafika, ka fā tala, ka patu ki tuʻa ala lola e galo i lenā malaʻe ʻaka mai tuʻa ala la, lona makeke. Ka ko leia fua e, masalo ko le fā makeke atala. Ka se poto loa fua e matou, faʻufaʻu le onde. Taga na ko le felaʻaki la foki ni poto matou ni na temi fua loa maʻua le metai ʻaulo la. Matuʻa loa ke ʻave ni toe ki Falani. Ti maʻua ai loa metai ʻaulo, taga ko le mānogi la e felaʻaki e lona fai, tio ka kulo e ki tau ka ke ʻaga tau ʻaluga la. Ka ko le ā, ti ko le ā loa lau fakatiotio atu Senio i lenei loa ku ke au loa o nofo tioʻi atu mātala ki koga na tonu ke faʻifaʻitaki mai i lenā temi la kae maʻua atu loa i lenei temi la. Ko le ā faʻi na leʻese mātala mālie ki lona fakasokola? Ko le mu'a loa le koga faigata'a talie ko le au lenei o temi la kua i ai a masini ga'oi. Kua fakafaigaofie a felogoi leia ki tai ki le fédération. Ko lena mu'a le uluaki kinakinau matou, ta ko lena temi la e se telefoni foki pe se internet foki, ke fai ai na ne'a. Ko ne'a loa kua malie i lenei temi la. Ta ko felogoi ai i temi fuli mo le fédération. Ti e falala latou ala i Falani la kia matou ala i lenei la, kae tafito ko ga'oi lasi ia a le ligue la. Ka felogoi malie fa'i le ligue la ia mo le fédération leia Falani la, ti e falala e au mai. E falala mo latou la i le lasi leia o le avake kau licenciés leia ki le fédération. Lua, e tonu ke toe fakapipiki ki ai, e pa tatou ko le affiliation mei ai o le ligue ki ai. I lena temi la, e nofo nei tatou i lenei loa temi la, ko toe fa'i e malilie i lenei a nofo la, ti feala lona ave ki le fédération, sanake latou, falala latou. E i ai fu'u faigata'a leia na i ai la, ta ko lona ano'aga leia. E na tatou i Uvea nei Futuna, e la'a fa'i mei Sanuali o kaku Tesepeli. Ka ko le koga loa lena e kaku ki ai, ko tou fanau la, e tonu foki ke akoako'i e tatou, ko Falani ia, e i ai ona temi e vevela, ti oki ti momoko, ti fela'aki, ko faigata'a ena, ka ko le ga'oi lasi ia a le ligue la, matou o nei e ga'oi ki ai la, a le ona ano'aga nofo fakalavelave kia latou, pe malie, pe se ne'a e 'aoga, ke feala foki ke kaku foki ki tou kakega leia e faka'amu'amu matou ke kaku ki ai. E sa mei lou potu, Senio Moleana, a le ligue o le pale. Fefe'aki nofo loa a koutou leia fakavasa'a motu loa, Futuna ti mo Uvea nei la, ki na 'alofa'asiga koga ti mo felogoi mo teuteu la fa'i foki? Ko ne'a fuli o le pale e pase fa'i le ligue la. Ko le ligue la leia, ko ia leia e fai e fu'u felogoi ki tai, fakama'oki ia a ne'a. Ti vilo mai ki tu'alalo, e i ai a le komite ia pale o Futuna, ti a komite pale o Uvea. Ti oki lena komite la ko ia leia e fakapipiki ia a le atu club leia o Futuna la, ti aki mo Uvea nei. Ti oki vili ake loa club la, o to'o loa le kau pelesita club mei ia latou club. Ko lena ga'oi'aga leia e fai la, e ma'ua le ligue la ke fai sana fakatiotio ki tu'alalo, ta ko lona ano'aga leia ko le malie leia o 'aluga la, ko club la mu'a e au mei tu'alalo. Ka ko lona ano'aga ko le faigata'a leia o le vasa'a fenua o tatou, vasa'a motu o tatou la, a leia e fakatupu ai a le komite la, ke aga lena kau tagata taki la tu'uma'u o fakama'opo a le atu club leia o Futuna la, fakatiotio sa'ele leia o club la ke sa'ele malie foki. Kapau e i ai se koga e tonu ke 'aoga atu ki ai, ti e tonu ke afa e latou a ni fa'asiga koga foki, kae tafito potu a le falala, ke fa'i ia a club la, ke sa'ele malie. Ko lena a le koga leia e nofo ai fakavasa'a motu o tatou. Ka ko leia, e pipiki fuli fa'i ki le ligue, e se tasi ia e toe ala kese ake i se gane'a. Ta kapau e ala kese se tasi o ano ki Falani, e toe fakaliu foki mai fa'i fédération ki le ligue la. Ko le ligue la fa'i, ko le sana ko le fakama'oki a le ligue la, a leia e fakama'oki fa'i e fédération i Falani. Fena'aki loa le fa'asiga nofo o tatou, a lenei e sanake ai, e nofo fa'i tatou, fai felave'i a Uvea mo Futuna, i tatou la. Ta ko le fakatiotio ai a le ligue la, e feala ke tio latou mei ai, e pale, e fano ki 'aluga le pale la, pe ifo ki lalo, pe tu'uma'u fa'i. Ka i lenei le 'aso e tamasau ai la Senio, kua ke nofo foki kua ke letelete, kae matala, e i ai ni ou fetaina kua aga o atu ia o soko atu ia lenei ga'oi foki na ke aga o tu'ulaki mai mei fualoa. E fefe'aki a koga na Senio, tafito na sa mei lou potu, e i ai a ako sekola e tonu ke ano mu'a o fai? E koi soko atu fa'i a na koga la talie e sakina ke kite au e faka'au'au fa'i a le tule mo e oki atu o koga na e tonu ke fakasoko ki motu anei o tatou la. O nei temi la feala ke pa tatou kua lakalaka ki mu'a ta kua i ai a fenua kua ako'i ke poto i le ako manogi, pe ko le pale la, pe ko le lupi la, pe ko le fai manogi. Ko lena mu'a a le vaega e sanake laku tio i lenei temi la, e tonu le ligue la ke toe fai se fakatiotio, talie e ga'ega'e a le vaega lena ki Kilisiteano ia ako pale tafa i tagata mo fafine. Koia ai, ko le aku ma'ua leia i lenei loku ma'uli kaku mai ki lenei le 'aso la, koi sa'ele malie a se club mo kapau e i ai se tagata e tokaga ki ai. Ko le uluaki la ia. Ko lena a le ga'ega'e ia leia o tagata e ako manogi la, ti e tonu le ligue la mei ai ke fai se fakatiotio i nei temi ka tou ano atu ki ai la. Pe ke au a se tagata mei tai, o au o ako'i a takitaki fuli ala o club, ke feala mafai le ga'oi. Nei temi la kua toe ma'ua mai, kua au a tasi sa toe mei Falani, kua au laua mo laua DE, diplôme d'État. Ko le tasi foki ia ne'a e sanake loa i laku tio atu la, ka toe malaga ai le pale la. I lona ano'aga leia, a tasi fanau mei ai na pale ai i le fa pale lasi leia Falani la. Ko felogoi lenei e fai atu ki tai la, kua sanake loa a le fédération la ia i tai la, kua falala mai latou. Ko lona ano'aga leia kapau e to'o e na fanau la a se fanau i lenei ke avake ki le pôle, e se toe nofo latou mo se tu'ania. A leia e 'uiga mo le avake o fanau. Ta na pati au la, kapau e poto pale fa'i a koe, ti ke 'ave koe ki Falani. Ka taga e i ai a koga ia e tonu ke afa, talie ko koe la, e au a koe mei lou lotofale, ko ai ou matu'a, e fefe'aki a tafatafa fuli la i lou ma'uli la, taga ko ne'a ala e afa mai. Ti oki loa, ko lena loa potu la, e fakafuafua e laua la e nofo i lenei la, e feala ke ko fanau leia e fela'aki, e feala ke ano o kaku ki lona kaku'aga la. Na ko ia leia e sanake teitei tosala ai a koga la, taga ko koga e tonu ke teuteu i lenei, kapau e faigata'a, ti ko tatou anei e takitaki la, ke ano tatou felogoi matu'a la, e fela'aki teuteu'i o fanau. Ko ia lea e sa na ke i te au i laku manatu ʻaku, ko nei fanau ni na ulu foʻou mai ki le pale la, maʻua pepa i le pale la, e tui au. Ko lenei kau tio faʻu kamata fai e gaʻoi, e tui au mei ai, ko ʻapogipogi atu leia o tatou la, i potu leia o le pale la, ka toe lakalaka ake ki muʻa. Kae lenei lau a le nofo la Senio talie na fetuʻu kau fakatupu ai foki lau nofo gaʻoi le fai manogi la, lau ʻaga o tioʻi atu a fanau o tatou, talie kua sa mai faʻi mei lou potu, kua i ai ona faigamalie, kua kamata fetuku otou fanau ke akoʻi i Falani. Kae lenā gā temi na ke kamakamata mai ai la, na ke tio la na oli a toe ala o tatou la ki manogi la, pe na tonu la ke takina mai latou tio lotou ʻau ki lenā, ki fai manogi la. Kapau tatou ke ʻaliki ki kamataʻaga la, pe lea laku masau atu nei la nei la. Na nofo pale la ia, e tatau faʻi ʻUvea mo Futuna. E nofo ai ia la, e sukuru neʻe fua ia kau pale la. Ko neʻe ai ia muʻa a le fakolo la. E nofo ai ko le neʻe fakolo. E sa na ke ia, ko le maʻua ia ke ano o manogi. Ta ko lona noa, ko le launiu ia o le fakolo. Ti toe naʻa i lenā potu la, ko le neʻe ai a Sigave. Kae ia e sa fapale malo, kae felaveʻi mo Alo, ka fai felaveʻi la, e au fapale leia e malo la mo le fakolo katoa, ti au mo iki fenua e i tafatafa. E sa na ke pale la ia, e sa na ke fetitioʻaki mo fetupuiʻaki. Ti sa na ke pesi maʻua ai ia ki tatou la e fai ia manogi la ke ano tatou fai pale ke malie. Ko lenā a le ano, ka ko lona malaʻaga fua e leia. Ti sa na kona e malilie o lenā temi, ti au o tatou la kona e fakatagata ai o tatou i ai. Kona malilie o na tagata i lenā temi la leia o kaku mai ki te au la, i te au ai, ka na felaki ku mavaʻa matapā leia e Falani la. E se lavuka au pe masau taua i lenei, pe nofo i Falani. Talie ni kau malilie, la tonu ke ʻave au Falani, ke sekola au, ke kaku au tuʻa alo. Ka na au la fuʻu ko le metai aulo lai, fuʻu lolo maʻua e matou. Ka ko lona ano, ana ko le faigataʻa leia. E sa na ko tatou la malilie, mo le sekola leia na fai e matou la, e gato faʻi ia i tatou. Ka ki na fai manogi lalasi na mafai ke koutou ano fakasoko i tuʻa puleʻaga la Senio. A le faʻasiga filifili leia o le fapale mei koutou mo lenei loa lakaga e tou nofo ai la. E koi tatau ona faʻasiga filifili la, pe kua fakalogo faʻi ki latou ala, kua maʻua, kua tauʻaluga atu, pe sa na ke la pe latou nei ʻave ki Falani. E fakalogo ki ai. Ko le fapale la ia le fakatetuʻa la, e pati atu au la nei la, ko le pule e tasi, ko le pelesita leia o le like la. Nei nofo. Ko le fili lenei o le sélection lenei ke ano ki Samoa la, ko le pelesita faʻi a le like la, mo le komite taki leia o le like la, leia e fakatiotio ia la. Ta ko latou faʻi, e maʻua ia a le maʻokiʻoki. Fanau ala e nofo i Falani, e nofo latou i leia a taukakega, faʻi fakaoloolo. Ti oki loa mei ai a latou ana e nofo i tuʻa puleʻaga la, fakatiotio loa le pelesita la ia mo le komite la, e ko la palasi e tolu pe fā, e puli. Tio afa loa i lenei. Ko lenei lolona afa i lenei la, a lenei loa ka afa ia patatu a Futuna mo ʻUvea, i lenei masina ka au. Tio toʻo ai loa. E ia, tiotioʻi loa i ai. E leia ʻalo e pelesita la, mo lenā kau takitaki la, ko nei loa le fatoka tolu e fai tatou la, ko nei fanau la e tonu ke ʻaga fakakatoa ia le fapale leia ki tai. Ka ko nei e fuli, e taki faʻi le pelesita la ia, ko ia faʻi e pule ki lenei fili leia o le sélection. Ki faʻasiga akoʻi leia o le manogi lenei ko le pale la senior, tana ke ʻaga ai foki o fakatautau mai lenā ko Ngalame Fualoa. E fefeʻaki lau ʻaga leia o faigaʻi ke kisi toe ke fia manogi ai ki le akoʻi leia o le pale la. Tio koe, ko le fai manogi leia o le pale la ia, e nofo faʻi au taʻofi ki le pati leia a CTR a lenā kau 79 la. Ko neʻe leia gaʻoi lasi e fai e le tagata leia ako manogi la, e faʻu e ia lenā fatino agafulu tupu ulu la, pe faʻu e ia le fatoka ono leia ka ulu ki le malaʻe la, ke ulu latou ki le malaʻe la i loto e tasi, ko le malo faʻi. E pati feneki tagata la ia, kapau e ulu, ko le fatoka ono la e ulu ki le malaʻe la. Kae pati loa a koe e poto ake koe i pale i te au, pe malie ake koe i te au, e ifo a le makeke la, toka lima faʻi leia koi pale la. Se koi toka ono, ku lima. Talie ku masaʻu loa ou loto mei le fakatasiʻaga la. Talie pati tatou ko le pale, ko le sport collectif. Na, e tonu ke loto tasi tatou. Ko le maʻua leia o matou la, ke ʻaga matou faigaʻi i lenā fai leia o le gaʻoi la, ke gatasi ʻoki. A loto, a leia o latou la, le agaaga maʻuli leia o latou la, le faʻasiga manogi a latou la, ke na ki sina e tasi. Na ka tou sala faʻi se tasi, pe le aku la pati atu, gaʻegaʻe fapale la ia lenā temi. E se ko se gaʻoi e faigaufie, tafito i lenei temi la. Ke ʻaliki ta ko lona noʻaga leia, ko le kutuga lenei au mei Falani la, e iloa ia koe au ai ki Pro A, ti au ai ki Pro B, fanaki e taukakega la. Ti oki National 1, National 2, National 3. Ti au ai ki Régional. Ko lenā loa na aumai leia ki ʻUvea nei mo Futuna la, fakatasi loa. Fakafufua koe kapau e tou sala a le faʻu o fapale la, ko le ʻalo i ʻaluga la, e pati faʻi e tauʻaluga. Ka au le ʻalo fakatonu mai au, ka e tauʻaluga. Ko lenā loa le koga leia e faigataʻa la, ko le koga leia e tonu ke fai, ke fakakolekole ki latou, e logo ai nofo leia e tau kakega kesekese la, kae au latou o faʻu fapale o le telituale la. E nofo le telituale la ia, e nofo fua i leia, kae nofo latou i ʻaluga. Kapau e se maliu mai o kotou a loto, ke kotou fakamaʻopoʻopo o kotou a nei fanau o ʻUvea mo Futuna ki se loto e tasi, ke faigataʻa ʻoki faiga ʻo i leia i Samoa. Kae e tui faʻi au, ta ko lenei, ko pale a nei na fai la, a lenei, i nei metai aulo e tolu la. Na au faʻi ia i na tau kakega la. E au faʻi latou la, au maʻopoʻopo mai ki lenei. Ti masalo au ko leia e maʻuiga leia o tatou fakaʻuvea fakafutuna la, e vave faʻi lona fakapipiki ki loto. Tai ku au la loa mei ai, ko le launi, e tasi a leia o le telituale la, a leia ka maʻopoʻopo latou ki ai la, a leia na fai masalo au i ku mali ai, o maua e tatou a nei metai aulo e tolu. I le teuteu atu lenei, Senio, tafito ki nei fai manogi tou ʻamanaki atu ki ai ki Samoa la, e fefeʻaki loa le nofo nei loa leia o Futuna la, tafito ki le akoʻi mai o fanau la o tatou mei Futuna la? Koi ke pipiki faʻi ki le akoʻi o latou? Ko au e pe laku pati atu nei la, e sana ke kiate au, ka masaʻu au le pale la, masaki au. Letelete au la, manatu au mei ai, ka manava ʻoki au, kau nofo malolo. Ti ko leia faʻi e tuʻu foki le malaʻe pale foki i tai, ko leia faʻi a fanau a aku la foki, ko ia e fai pale. E faifai leia ako pale, ti ifo ake au mei ai kiate ia la, pe tokoi au kiate ia. Ti ko lenei loa toʻo loa leia o le fakatuʻutuʻu leia a le ligue ke fai sélection fafine, tagata mo fafine mei Futuna la. Ti ku ano au o ano gaʻoi mo ia. Ko lona anoʻaga leia, ko lenei teuteu la e fai i Futuna la, na nofo au i ai. Ti masaʻu mai au, o au mo fakafelogoi a ʻiki a koga ʻuiga mo le fakatalitali, o au o le fapale ki ʻUvea nei. Ka ku nofo au i ai. Ti i ai tasi matuʻa ko Maleko Takaniko. Ku letelete foki ai, ku toe liliu ake ai. Sana ke loa, maua nei i Futuna, ku tokoi loa ki potu leia o Patrick la mei ai, ki faʻufaʻu mai lenei o le sélection mei Futuna ka au i lenei masina ka au. Ka ko leia na faʻufaʻu mei Futuna la, e fakatasi faʻi ia Alo mo Sigave pe tasi toʻo faʻi lona palokia? E ka sélection loa ai ia, ti e sana ko pe laku pati atu i le kamataʻaga la. E Sigave e, ti se Alo. Io. E fakatasi fuli faʻi latou i lena, ko koga la faʻi e matou gaʻoi la ki latou. Ti ʻoki tu masasau matou, ko lenei loa faʻaoa e tonu ke ʻave ta ko latou leia e malilie la. Pe toko mauke i Alo, pe toko mauke i Sigave, e se toe fai loa a se koga ia ke fakavaevae i neʻa. Ko le kilisitiano e malie i manogi la i Futuna katoa, ti ko ia faʻi leia ka au. I nei loa taʻu teuteu feneʻeki la, Senio, talie e katou logo ki ni folau fai manogi e tonu ke mavae ki tuʻa puleʻaga, e i ai ona tuʻuga teuteu e tonu ke fakasoko. Tatau faʻi mei kotou a kau manogi ki koga fuli, fefeʻaki, Senio, a koga na, e mafai mo ke ʻaga fakamatala mai ki matou? Ko le koga lenei mei ai ʻuiga mo le teuteu leia le ano foki ki tuʻa puleʻaga la, e lasi faʻi a koga e tonu foki sapena atu e tatou. Ai ko le fai leia o le gaʻoiʻaga leia ʻuiga mo le fapale la, e se gato fua foki i ai. Talie, ka ano tatou ki tasi fenua, e tonu foki ke toe ulu ai lena koga leia o sekola la ke kaku ki ai. Ka ano tatou ki fenua, ko ʻiki ana kilisitiano e maʻuli i lena fenua. Toe lua leia ka au ko ʻiki foki faʻamasi fenua ka au ki lena potu, tai lau faʻi ki 4000 kilisitiano ka nofo i lena fai manogi. Ko gaʻoi ia la e maʻoki e sana ke e fakaagaaga ai ki pale la, ta ko le uluaki ai e mei, e ano tatou leia ki leia la ko le pale. E tonu ke tou malo. Kae tonu foki ke toe akoʻi foki a aga la a fanau e tonu ke fai. Ko le koga ia e fakatiotio ʻaia e matou la. Kapau e i leia kau pale la, pe malie foki koe o fefeʻaki, ka ko au aga la e se tusa mo le maʻuli leia fakatasi, tio atu matou ka ano koe ki Samoa la, ta ko ni ka tonu Samoa. Ta kapau e aga veli a koe i leni, e se aga malie foki koe i Samoa, ta i te ke se atu fai talisi. Ti e feala i matou ke ʻaga matou o saʻu. Pe gaegae fapale pe fefeʻaki, kae malie e ki aliki le ʻave o fenua la, e se feala ke isitolia la i lena fai manogi la, toe faimalie ki latou la e taki la, talie ano loa ia ki ai la. Ku ano e a pale, aliki o le pale la ia, le pule pelesita la e ano i ai. Kae ano foki e mei ai fakapelesita la si o le CTOS la foki i na fenua la la, si ano ne o le fono. Ti se feala ai ke ʻaga matou o faʻu a se neʻa ke maveu mai ai a fai manogi la, tupuʻaga ko fanau la pale. Ka kili na loa kotou ʻaga fakasoko a na koga fufuli la, Senio, e faigaofie talu i nei feituʻu na ke ʻaga maua ia a nei teuteu feneʻeki la? E faigaofie, e fefeʻaki? E se gaʻoiʻaga ai e faigaofie e ki aliki mei ai ia a neʻa la. Ka ko lona anoʻaga ko loto leia, loto leia fakaʻuvea, fakafutuna la. E i ai faʻi a koga e feala ke seke i na potu la. Kae vave faʻi maliu mai ai. Talie ko le kau tagata leia e nofo leia i le ligue la, ko lona foki e gaʻoi lasi leia, a le kau tagata leia e nofo i le ligue la. Ko le tokoi leia e tonu se tuʻumaʻu la. E feala ke tokoi mai ki matou nei a kau manogi la. Io. A leia o toe fakamamafa ai a lena potu la. Ko koga faʻi ia e faigataʻa. Kae feala faʻi ke pati au mei ai, e tō malie faʻi a na potu la. Talie tio koe, ko nei fua a koga e kau toʻo mai faʻi i nei potu mai ki muli la, e takutou nofo i fatakau ke ga aluga la. Ka na felaki la foki e ki aliki e sala, e mavetevete. E gaegae tatou faʻi pe ano foki latou mei ai po, kae se maua e tatou se malo. Ka ko le mailoga leia o le faʻufaʻu leia o le kau tagata leia e nofo i le ligue la e malilie, ti mo fanau la faʻi. E au latou la ku matala ki latou, ka ano nei tatou la ki launi o tatou, e tonu ko le neʻa la fai malie. Kae e se gaʻoiʻaga ia ke ali pe gaʻoi fuli e faigaofie. Ko nei foki a felaveʻi la, Senio, kua matala ia i ni fānau o tatou kua avatu ke akoʻi i tuʻapuleʻaga ke tautau aluga atu. Na sā mei lou potu e iai fānau tokalua kua mafai ke liliu mai o toʻo atu a gaʻoi anei na kotou aga o tuʻulaki mai ke faigaʻi ke mālie ake foki, ko pati ai a tatou o tou nofo ai nei lenei lakaga la. Kolea lau tio, Senio, i nei fua malilie kua tou kamata tio loa ki ai i lenei lakaga la? Io, ko e fakafetaʻi muʻa au i lenei a le fakakaukau foki leia ke sanake ke ave o sekolaʻi o tautau ke ano ki aluga. Na nofo au gaʻoi i puleʻaga la mei ai, e pati atu au e letelete au la kau fakatupu tasi fetuʻu au mo laku gaʻoi i puleʻaga. E ko neʻa fuli, tā ko neʻa fuli la e tonu faʻi ke sekolaʻi. Ko le ulu mai o lenei a tautugaʻane lenei na ulu foʻou mai ki pale la mo la pepa la e tau aluga la. E pati atu faʻi au a le fakamaʻokiʻoki lenei. Ko le au loa le sisiʻi au fai gaʻoi ai la. Ko le fakatautau loa mo neʻa loa la kau fai la, e tio atu loa au e sanake ku lakalaka atu ki muʻa. Ko gā koga la e tokoi atu au ki ai la, mo kapau ku aga ia vaeʻi a se vaega, ko koutou e gaʻoi koutou ki le neʻa la. Tio nā atu au o toʻo faʻi a le koga leia e loto ia ki gaʻoi. Kae ti ʻau au ki Uvea nei, na ulu mai au ano tio ki le ako mānogi a Ali, a lona tugaʻane i Uvea nei la. E tatau oki. Ko neʻa loa ala, paki ala ku ʻau la. Masalo ko paki ala e fai ai, ko paki foki neʻe se fai foki ai au. Io, i lenā temi ko ia leia e pati ai au, e tonu a fenua la mei ai e nofo i ligue la, kae tokaga mei ai ki club la, e tonu ke akoʻi, ke au tasi akoʻi, ke soso foki a le mānogi la ke vave tuʻu aluga. Ko lenā loa koga leia e tio ki ai, tio feala loa i nā nofo leia a tatou la, ke fakafaigaofie a le ave leia o tou fānau. Ko le koga leia e toe fia toʻo foki au faigamālie la. Tā ko le fono leia na tae leia i Futuna la, na pati feneʻeki leia Alo i Futuna la. Ko le fai mānogi la, ko le neʻa mālie. Tā i ka mamafa nei ki toe sekolā la. Na pati feneʻeki ia, ko neʻa fuli e pase faʻi mo sekolā la ai. E tonu ko sekolā la ke mālie lau sekolā leia i fale sekolā, tā ko le fono e tae mātuʻa. E se tonu ke aga tatou velo ke fai mānogi la ki muʻa oki, ka tiaki sekolā. E ko sekolā la, ko leia la na fakatiotio leia, ka ano koe o fai lou maʻuli fai mānogi la koi ano ki se tau kakega tau aluga. I lenā temi leia na nofo ai koe i tuʻa aluga la, e feala, i leia lau sekolā na mālie la, ke toe pase ai ia koe a pepa la, ke kapau la ko masaʻu mai ia koe, ti ʻau a koe o toʻo a leia le vaega leia fai mānogi. Ka kapau e veli la au a sekolā, ti faigataʻa foki, talie sanake concours i lenei temi la, e pati mai faʻi latou pe service fuli, ko leia a le pepa e tonu e kau i le concours. Kapau fia ano koe ki aluga, e tonu foki sekolā koe. Toko tasi ai a potu, e pati faʻi au ki laua nei, e iai maʻokiʻoki au. Tā ka ko matou ai, ka pale matou, ti e loto matou la ke popoto toe la. Ti e oki ai, ko kita la logo e loto gā kita ki ai, ka se manatu kita ki le apogipogi o le fānau. Ko lenei loa le au la, e iai. E au la aua le fai mānogi la, ti au la aua le apogipogi leia o le fānau la. Ko nā neʻa leia e tio atu au, ku mafuli loa i lenei loa temi la. Kae mafai ke tou pati, Senio, i lenā loa lau tio atu ki fānau anei o tatou ku liliu mai la, ke kaku faʻi ki se temi ku mafai faʻi ke akoʻi e na tou fānau la a latou la ke toʻo ki nei taʻu fai mānogi lalasi e teuteu atu ki ai la. Pe maʻua faʻi ke ave muʻa ki Falani, pe ʻau mai latou ala mei Falani la? E mafai faʻi ke akoʻi i lenei. Ko le neʻa leia e tuʻutamaki ai tatou leia i lenei la, ko neʻa gaʻoi la. E tonu ke iai ni o tatou a fale, ke feala pe lā fale i Falani la, ke fakatalitali ia. Talie e pati atu au, ko club ala i lenei la, pe ko comité la, e feala ke na fai latou mo gā fā fitipolo kae e kaku lasi atu la i 10. Ko lenei le ʻau aia o lenei fānau mei Falani la, na ʻau aia mo le 50 fā fitipolo. Ti ʻau aia mei ai mo neʻa ke laku ki ai fitipolo la ke fai, o fakatuʻu matériel. Ka ko neʻa aia malaʻe la. Kae kese neʻa aia fale. Talie fakamakeke fale aia, ke ano e fakamakeke, mo soko ai le entraînement, ke ano ki aluga. Ko ia leia e pati au e faigataʻa leia. Kapau e tuʻu mai ia a ni tou fale fenaʻaki ki lenei, e tui au tā ko nei fānau anei ku ʻau laua, ko pepa la ku ʻau laua, ala ku ʻau laua la i aluga. Ku feala faʻi la lau sekolā ia a toe la ke kaku ki aluga. Tasi leia a koga e faigataʻa, e tio faʻi koe, e mani foki i Falani la talie sekolā atu koe i primaire la, sā sekolā tau lalo la, o kaku koe ki le université la, koi nofo maʻu faʻi koe i Falani. Ka ko lenei foki ia, e kaku faʻi koe ki le lycée la, Sana la pe Futuna. E fai primaire, ti au ki kolesio. Soko mei ai ki le gāʻoi ki kolesio. Ti au ki kolesio la ia, ti au toe la ki ʻUvea. Fai a ʻUvea ia i lenei o kaku ki terminale, tapa ai ko toe la ke ano ia o sekola ki tai. Ko ia leia e faigataʻa ai, e se feala ia la tatou aga o toʻo a toe la, ke pati la, pe lau pati la, ke kaku ki ʻaluga. Neʻa ai a māsau a le pelesita leia o le Lupi la, e tuʻa tuʻu mei. E nofo faʻi matou i leia sana ke sekola i leia kamataʻaga leia o le fai mānogi. Ti ʻoki faʻi ia mei ai. Ti fano toe la ia, kae toe kamata matou. Ko neʻa faʻi nei e fai matou, e ano faʻi matou ki le, ti ifo matou kamata. Felaʻaki. E fakafiafia foki Senio Moleana tāfito a le nā kua sā mai a le kua fua mālie o koga nei na kotou aga o teuteuʻi mai mei fualoa, kua mafai ke liliu mai e ni otou fānau, ti ko le neʻa leia e fakafiafia ʻoki ai la talie ko fānau Futuna, ti kua i ai mo fānau o ʻUvea nei ke toʻo tatau faʻi a nā koga la. Kae lenei lotou nofo atu la Senio, ko lea lau faʻasiga tio, mo lau faʻasiga pe ko sau logologo e ke fia aga o tuku kia latou ko fānau o ʻUvea mo Futuna, tāfito ki le muliʻi pe akoʻi o lenā mānogi ko le pale la. Ko le koga lenei ku mālie la. I lona ʻuiga leia, na se ko se neʻa foki na teuteuʻi ke felaʻaki. E au i lenei la, a tokalua mei ai ku pepa tau ʻaluga ʻoki. Ko tasi fānau i ʻUvea, mo tasi fānau mei Futuna. I lenei fua gā temi ikiiki talie na kau kaku mai fua loa i Malesio fua, Fepuali. I laku tio leia ki le fai o le gāʻoi la, felōgoi. Ta ko neʻa fuli e tonu ke felōgoi. E tio au mei ai ki le ʻalo e Futuna la, e felōgoi mai faʻi mo lona tugaʻane la. Felaʻaki ka i ai se neʻa i ʻUvea la, ti la felōgoi. Ko le neʻa ia ʻuluaki. Ta ko le felōgoi la leia e sana ke e tau pati ai, e ka aga tatou o vae ʻUvea ki leia, vae Futuna ki leia. Ko lenā muʻa le koga leia ka neʻa. Ti iloa e au, ko le sekola leia e fai leia i ʻUvea nei la, ko ia faʻi leia e fai i Futuna la. Tolu, ka māsau toe mei le kolesio leia mei Futuna la, o au, e i ai a Kilisitiano e taʻofi maʻu ia. E sana ke e soko ia le sekola la, o kaku ki lona kakuʻaga la. Ko ia loa leia e pati au i lenei temi la, ko le koga leia na māsau atu ki ai e ʻuiga mo fānau a tatou la, ti sana ke mamafa faʻi. Fenua la mei ku tō kese mei le sekola la. Tasitasiga ʻoki ai Futuna, e toʻo atu au a le fakakolo ko Vaisei na makeke i le pale. Usu ma fai se fā pale, ti ku ni toe. Toe e ala, takai tafa la. Donc, ko le gāʻoi leia e fai i lenei temi la, e mamafa faʻi ia ia la ki toe sekola la. Ko lenā le potu leia ʻuluaki e pati ai au, ku mālie ko lenei au lenei le tau tugaʻane la. Ke ko le felōgoi ia la e fai i ʻUvea mo Futuna la ka mālie, ko le feʻaveʻaki leia o fānau la mei moli soko mai leia mei Futuna au ki ʻUvea nei la, ti mo le felōgoi loa leia ki Falani la. Ko lenā le koga leia, i laku fakalogologo ki a lā felōgoi i nei ʻaso la. Fiafia au, talie sana ke ko tasi aia pāki ka mālie mai mo ki le vaega leia o le pale la. Ti ko lea loa sau kupu fakaʻoki Senio, talie ko le temi felāvei o tāua la kua tā kaku faʻi ki le fakaʻokiʻoki la, tāfito faʻi muʻa ki le teuteuʻi lenei o le folau la. Naʻa saga i ai faʻi sau tokoi pe ko sau fakaʻamu muʻa ki lenā le koga la. Ko le koga lenei e nofo tatou i le temi o le teuteu o le fai mānogi lasi ki Samoa. Ko lona ʻuiga leia, ko au ai e fakakolekole faʻi au ki sana ki matou nei e takitaki muʻa i lenei. Naʻa ke e loto au ke maʻopo mai, ke sapena lenei kauga la, talie se ko se kauga e faigaofie. Ku iloa e tatou i lenei nofo la, ko le nofo leia a Kaletonia mo Taiti mo Fiti, mo ʻaki fenua la, e matatasi mai faʻi latou ki tatou. Ko ia e ʻamanaki au e kole au, ko tagata la mei ai e takitaki fā mānogi la, e tonu ke sōsō mai ki le potu leia o le pelesita la, ke matou au fuli, o faʻufaʻu lenei le potu lenei ka ʻave ki Samoa. Talie ko ia e faigataʻa ia e naʻa i lenei sélection o tatou la. Ku pati mai ko Toafa mo Samu, e se au lāua ki le sélection. Ka ko fā pou lalasi faʻi ʻana, e iloa fuli e tatou, tatou iloa faʻi e tatou, fā pou lalasi ʻana o le pale la. Kae i te au ai i laku tio aʻaku, ko leia a le fānau mai leia e fai soli, a le taina faʻi leia o Toafa la a polisi. Ko ia faʻi leia na ʻave ia le fā pale leia a tatou, a leia i Kaletonia la, o kaku ki le finale la, talie na lavea a Toafa, ti tio ulu fua Toafa i le finale la. Ko lona ʻuiga ku naʻa a le falala la kia. Kae fakaʻamu au mo kole au ki le kau takitaki. E feala ke au i nei māsina ka au la, a Futuna mo ʻUvea, au fakamaʻopoʻopo mai ki le pelesita la, e feala ke tokoi ki nei fānau ka alotou e kaku mai ai la nei a ʻiki a fānau, ke au tokoi ki ai, i le fai fakaʻamu a tatou, ke maʻua le metai aulo la i le tuʻa fā la, misalo ko i toe soko ake la lenā, i lenei, a le telituale o tatou la, talu fai o le maʻuli o le pale, i ʻUvea nei mo Futuna. Fakamālō lasi atu Senio Moleana, kae tā fakaʻoki mai loa, tāfito, sau fakaʻamu, na ko lenei kua kamata sā mai faʻi a fua mālilie o sekola o fānau o tatou, tāfito ki ni tuʻulaga pe ko ni kaugā gāʻoi ki motu nei o tatou la i vaega nei fai mānogi la. Talo fakamālie ko koga nei ka au ai a nei fānau tau ʻaluga la. Ko le potu loa aia e tonu ai ia ke ʻavatu ai ia ki le potu lenei o latou e pule i lenei telituale la. Ke fai e latou se fakatiotio ki ai, ta ko fānau nei, e fakaʻilo atu au kiate koe i lenei afiafi la, ko fānau aia e ʻaoga ai ai. Ti se ʻaoga lona toloi leia ke fualoa la, e tonu ke velo mai latou ki loto mei ai ke au latou faigāʻoiʻaga. Ti maʻiloga faʻi leia loto makeke la. Ta ko lenei tau tugaʻane ku fai e lāua le gāʻoi la, se pati mai foki lāua pe totogi lāua, pe fefeʻaki. Ka kua fai e lāua le gaʻoi, ni mailoga e lei ia loto lei o lāua. Ko neʻe leʻe na ano lāua o sekolā ki ai la. Na sekolā lāua la ke ʻau lāua ʻaoga ki le telituale. Ti patu mai faʻi lāua ki lenei, o fai a le gaʻoiʻaga. Ko ia lei e fakaʻamu au. Ko le potu aia o lenei faʻaoa i le pule telituale la, e feala ke tio lātou ki ai, ki na fānau la, takapau e velo ki gāneʻa e tonu ke ano ki ai la. Tiloʻi e tātou, ko lenei le metai e nofo mo tātou la, e faʻu e lāua, e tonu ke taʻofi e lāua le metai ʻaulo o le tagata la. Kae faʻu atu nei loa e lāua le metai ʻaulo i lātou fafine la. Ko lenā faʻi a laku fakaʻamuʻamu. Fakamolemole e tuku atu i lenei le afiafi la. Ti mo ʻavatu faʻi mo fakaʻapaʻapa ki kāiga fuli na mamata mai i lenei le afiafi, kapau e se koga e tō sala atu i fakamatala a le tagata nei, kotou kātaki ai na fāleʻaki la faʻi ku matuʻa mo, ko ia faʻi leʻese kātoa ai. Fakaʻapaʻapa atu. Senio Moleana, fakamālō lasi ki le anoʻaga o lau ʻaga fakafaigofie i le temi felāvei o tāua, ti ke manuʻia le soko atu o le gaʻoi e ke lolotoga ʻaga o tuʻulaki, ti mo fakaʻamuʻamu nei ke soko ku ke ʻaga o vaevae mai. Mālō. Ko ia kāiga ku kātoa atu a le temi felāvei o māua ti mo Senio Moleana kae i le lakaga nei, tou titio mako muʻa tāfito ki le faga mako lenei o le palokia o Hihifo na tā i le fetuʻu 2000 la i le malaʻe o Sagato Soane. Koutou kaku mai kāiga ki le temi e tou ʻaga fakamanatu ai muʻa a ni pāki o le temi kua sili, tāfito 2005 la, na toso ai a ni pāki o ʻuiga tāfito ti mo le ekeekeʻaga o le fale toʻo nifo lenei o le palokia o Hahake. Neʻe lauʻi māhina te olo pē ʻa te kāiga ʻo te palokia ʻo Hahake ʻo fai toʻo nifo ʻi Muʻa pe ko Hihifo. ʻI te ʻu vāhaʻa ka hoko mai ʻe liliu leva ki te māhani, he kua fakapikipiki te foʻi hekaʻaga foʻou ʻaē neʻe komate ki Kaletonia. Neʻe ko te māsini ʻāfea neʻe kua maumau tona foʻi piesi. Pea fakafuafua atu leva mole he fua tona fetogi te foʻi piesi, he kua aʻu ki te taʻu ʻaē kua tonu ke fakafoʻou ai te māsini. ʻAē ʻo toʻo leva e te taki te koga ʻaenī ke fakafoʻou la te māsini. ʻE faigafua age leva te gāue ʻa te toketā toʻo nifo, he ʻe ʻaoga tatau pē ki ʻaē ʻe mataʻu mo ʻaē ʻe hema. Pea foʻou mo ʻona meʻa fuli, lahi mo ʻona meʻa gāue ʻe feala ia tona fefuliʻaki, ʻe tonu Takumana Tū Mateo. ʻĒ, ki te māsini leva ʻaenī, kua toe hikihiki age la, ʻe ko te māsini, ʻe tatau mo ia ko te māsini kua toso ki ai, ʻi te fale toʻo nifo ʻaē Muʻa. Kae ki te māsini leva ʻaenī, kua toe hikihiki age, he kua lahi ʻona meʻa gāue, toe lelei age ki te fai ʻo te gāue ʻa te toketā toʻo nifo. 6,250,000 te totogi ʻo te hekaʻaga ʻaenī mo ʻona meʻa gāue fuli, kei toe pē ke ʻaumai mai Niumea te māsini ʻo te meʻa fai latio, kae kua feala pē tona fakaʻaogaʻi. Ko te māsini kei te ʻu kiʻi koga ko te faʻahi ʻo te latio kei tōtō, ko te kiʻi koga kei tō mai mai Numea. Kae feala ʻi te vāhaʻa nei ka haʻu kua toka lelei te feala te fai ʻa te gāue ʻa te toketā toʻo nifo. ʻE fuafua ʻi te taʻu ko te toko 5,000 ki te 7,000 te hahaʻi ʻo ʻUvea nei ʻe olo ʻo fai toʻo nifo, kae toko 3,000 ʻi Futuna. Ko ia neʻe kua ʻaoga ai ke ʻaumai ia te hekaʻaga foʻou ʻaenī, he loto ʻo te potu taki ʻo te lopitali, ke lelei age ia te ʻu faitoʻo ʻo te hahaʻi ʻo ʻUvea nei mo Futuna. Kāiga, e faifai pe afiafi fuli e tou fakaoki mai loa ki temi māsolo la, ti kotou mamata mai ki le taʻine lenei ko Aloisia Kaikilekofe, ki le lau tāpono o tou temi Talanoa i le afiafi nei. Lenā. If you ever change your mind about leaving, leaving me behind, baby, bring it to me, bring your sweet loving, bring it on home to me. alright. But you stayed out, stayed out till the night. But I forgive you. Kāiga, ko le gatoʻaga mālie lenā o le teuteu a Talanoa na fakasoko ki lenei le afiafi la. E mokomoko faʻi le loto na tou mālie i koga fuli i lona vaevae atu, fakamālō kia lātou na tokoi mai ki le teuteuʻi o le tou afiafi Talanoa la, ku matou poloaki ti mo alofa atu.